Kasi rusak akang mama pe HP. Lantaran? Karna HP dia sudah perhatikan pa kita. Waspada penyakit saat perubahan cuaca. Hati-hati, yang ada rumah di pinggir kuala, sering kuala itu dia nae de pe aer, atau rumah di rawan longsor, mar tetap musti jaga itu, jaga kesehatan. Kesehatan. Jadi harus waspadai beberapa penyakit yang biasanya kok sering muncul di musim pancaroba. Pancaroba. Oh, berubah-berubah ini cuaca. Iya. Ada misalnya demam berdarah. Demam berdarah. Toh? Kadang-kadang juga tu blek-blek kosong, iyo, so banyak ka aer. Iyo, ISPA. Iya. Flu, diare, ada juga tifus. Jadi itu, Flu, pilek, iyo, sakit kepala. Jadi ini pencegahan ini dapat dilakukan dengan apa? Harus menerapkan ini perilaku hidup bersih, no? Betul. Bersih deng sehat. Termasuk harus torang jaga torang pe kebersihan lingkungan. Jadi torang harus hindari tu aer yang tergenang, to. Tergenang, betul. Ada aer-aer di kaleng-kaleng bekas, di kalapa, iya, yang baru itu baru. Pokoknya ada tempat-tempat yang baru abis bacet, kong cuma buang sembarang tu de pe tempat itu. Ya, itu waspada karna kalo aer so tergenang di situ, itu nyamuk pe mau-mau. Iyo, apalagi sekarang kan lagi apa deng kelapa muda. Iyo. Karna pe bela kelapa muda, de pe apa, tamangada ke atas aer, ujang ciri, ya itu ada genangan aer, musti ja kase bale. Lain deng kalapa tua. Itu no. Lebe tua, lebe banya minya. Ini kwa sama deng tu cirita. Mar ini cuma cirita. Dorang da, kalamaring, ih, torang da dengar ngana tu deng Tinda bilang tu sasapu lidi. Iyo, ada tu cirita. Ada kata ini opa pe cucu ini cerewet sakali dang. Apa jo dia mo suka mo tanya. Ini dang opa sasapu apa ini? Oh, itu sasapu gomutu. Itu gomutu itu diambil dari pohong seho. No, ini dang sasapu lidi. Kalo dia apa, dia mo pukul pa ngana. Kong opa dang dia beking-beking apa? Opa ini ada mo beking bulu, ini ada beking bersih bulu, for mo bapancing ikang di kuala. Lantaran opa orang Tondano kote, iyo to. Kong dia bilang bagini, "Ih, masa di kuala ada ikang so?" Lantaran opa so mara dia, dia ada tanya-tanya, tanya-tanya terus. Opa langsung bilang, "Di kuala itu ada ikang, sedang di lalampa ada ikang, apalagi di kuala." Lantaran, oh, dia pe opa so barajus to, ini cucu ini talalu banya batanya. Samua ko, dia bilang, "Opa dang lebe ke apa? Da apa ini bulu?" "Opa mo beking pancing for pancing ikang." "Pancing di mana, opa?" "Di kuala." "Kiapa di kuala ko ada ikang so?" Opa bilang, "Sedang di lalampa ada ikang, kurang di kuala." Bukan cuma ikang, sayor le ada di lalampa. Aduh. Nah, lanjut, jadi infeksi saluran pernapasan. ISPA. ISPA itu, itu seperti batuk toh, iya, pilek, influenza. Baringus dong bilang. Itu. Jadi itu, kemudian flu itu, flu itu hati-hati, itu dapat menyebar melalui cairan tubuh, iyo, yang terkontaminasi. So itu dokter-dokter bilang, "Ngoni kalo babersin, tutup ke sana, iyo, tu mulu." Tutup mulu. Atau kalo ada flu, ngoni harus pake masker. Pake masker, betul sekali. Jadi itu, apa, diare, tifus juga itu. Deng, iya, penyakit-penyakit lain. Ada deng tu dong bilang penyakit apa, chikungunya itu. Iyo, chikungunya. Itulah itu. Dorang bilang influenza. Itu sakit tu. Influenza tulang. Itu. Jadi kadang-kadang tu orang ko itu, Tin, itu so pernah kenal itu, iyo, so lama sekali. Pernah kita le, saki samua sendi-sendi. Saki samua de pe sambungan-sambungan. Iyo. So pernah le kita, aduh, saki skali. Iyo. Rasa-rasa ele mic barapa tamu skop. Jadi harus menjaga kebersihan lingkungan. Betul. Bersih lingkungan dari genangan air, iya, dari sampah, karena biasa ujang itu di got-got itu ada sampah-sampah yang tasisa itu pece-pece to, iya, beking bersih. Deng itu torang pe bersih, torang pe diri. Iya, betul. Iya, jangan lupa. Jangan lupa, jangan so nyanda mandi-mandi, kong lantaran selalu somu-somu dingin. Rasa dingin. Iya. Jadi harus menerapkan 3M. Lakukan kegiatan 3M, menguras, menutup, dan membuang. Iya, betul. Untuk mencegah apa? Pengembangbiakan ini nyamuk-nyamuk ini. Nyamuk-nyamuk, apalagi itu demam berdarah. Iyo. Kan biasanya kalau so pancaroba begini, perubahan-perubahan cuaca, sudah itu, so ada. Iya, hati-hati. So musti torang pe badan, so musti kase fit dang. Iyo. Dorang bilang, torang pe imun tubuh musti kase kuat. Itu tu ja datang panyaki itu karena torang dalam keadaan tubuh lemah. Imun tubuh lemah. Iya. Mar kalau torang kuat makan, to, istirahat yang cukup, panyaki susah mo datang. Iyo. Kemudian jangan lupa salalu, apalagi tu untuk anak-anak to, iya. Harus cuci tangan dengan sabun, dengan air mengalir, supaya dorang mau makan apa-apa pun nda ada kuman-kuman dang, dorang bersih. Iya, itu begitu no. Samua kata kalau torang so barasa influenza, iya, nyanda apa-apa torang pi bapriksa kasana pa dokter. Nyanda, iya, apa-apa. Toh? Umpamanya torang so baberingus, influenza dang, babersin. Iya, langsung saja pi bapriksa, toh? Supaya dapat tahu, oh, ini sakit apa. Iya. Kadang torang terlalu pinter. So begini, oh, ngana kwa sebenarnya sakit ini. Iya. Ngana rupa kolesterol sto kita. Langsung beli uba misalnya. Iya. Oh, kita kok flu ini, langsung beli uba. Padahal bukan seperti itu karena torang so sama lawan-lawan dokter lagi. Itu. Jadi lebe bae torang langsung pi bapriksa supaya dapat tahu, oh, ternyata kita pe sakit seperti ini. Iya. Kalau begitu. Kita serta pi pa dokter. Dokter, ada sakit apa, Pak? Kita pe apa? Berdebar-debar. Berdebar-debar. Jantung. Tapi jantung berdebar-debar, tapi bibir totofore. Oh, gampang. Ngana pe sakit lain di bibir, lain di hati. Jadi itu untuk menjaga itu, torang harus makan makanan bergizi. Pastikan torang pe asupan nutrisi seimbang setiap hari. Betul. Toh, harus istirahat yang cukup. Yang cukup. Jaga kebersihan torang pe diri, rupa ngana bilang tadi. Iya. Sudah mandi-mandi, deng di lingkungan. Dan harus olahraga, olahraga teratur. Perlu itu. Iya, memang katu dorang ja bilang torang pe kesehatan itu perlu sekali. Penting, sangat itu. Penting. Jadi harus apa, jaga itu torang pe imun tubuh karena ini cuaca baru de pe nama prakiraan. Prakiraan cuaca. Cuaca. Prakiraan belum tentu dia ujang, belum tentu dia panas. Kadang bilang apa, cuaca saat ini di daerah ini angin kencang, hujan, akhirnya nyanda. Betul. Karena prakiraan, kadang-kadang cuaca berubah-ubah. Torang ada dari Manado, torang mau pulang Tomohon, Manado panas. Ih, kiapa di Tomohon ujang keras skali? Nah, itu no tu perubahan cuaca.